Tadeggat-nnun ti lman ti lehna imin-neɣ iɛezzan, merḥba yis-wen ɣer s ineɣmisen n tbadut tamaziɣt, ntta nsfal s inqaḍ xfifnin. Tikkelt yaḍen twekked tmazirt n Ssɛudya ɣef mas tekka tasga i tsurifin iga Lmeɣrib, llig irẓem abrid dat unyuddu n midden d tsebbabt i temnaḍt n Lgargarat. Ass-ad larbɛa ay d-iwekked umawas n jjaj n tmazirt n Ispanya ɣef mas idda umeṣraf izzin tamazirt-nnes d Lmeɣrib ɣer tizi iẓil. G temnaḍt n Racidiya tujja ljaiḥa n lvirus n Kuruna n igza ɣef lɣellt n tini, lumen llig ibedda uzenz-nnes. Merḥba yis-wen tikkelt yaḍen, imin-neɣ iɛezzan, ɣer s ineɣmisen n tdeggat-ad, deg ntta nsfal s littiṣal as-d-iddan i ṣaḥib ljalala agellid Muḥemmed wis sḍis, Rebbi ad t-inṣer. Littiṣal ɣef ubrid n tilifun si gma-s ṣaḥib ljalala lhacimiya agellid Ɛebdellah wis sin ibnu Lḥusayn, agellid n tmazirt n Lurdun Lhacimiya. Taɣuri ay s ittugan i ljalala n ugellid g ubrid n izedduyen iṣḥan ismun lɛahilayn lkarimayn, gunna iseḍher amcawar izzin igeldan lkarimayn d umrara n ṛṛay ittenyuddun ger-atsen, unna iseḍher addur n umɛawan d umyawa izzin timizar snat, Lmeɣrib d tmazirt n Lurdun. G wawal n tilifun issemɣer ṣaḥib ljalala lhacimiya s lqararat iga ṣaḥib ljalala agellid Muḥemmed wis sḍis, Rebbi ad t-inṣer, llig icfa ljalala-nnes lamer-nnes imeqquren tafad ad nyuddun midden d tsebbabt i temnaḍt n Lgargarat i ṣṣeḥra tameɣrabit. Imcinna s isbarc i ugellid-nneɣ nnajaḥ n twuri n uɛawed urẓum ittugan dat midden d laman d tsebbabt si tmazirt-nneɣ ɣer tmizar n Ifriqya i tesga tafasit n ṣṣeḥra. I lemsibt-ad iseḍher ljalala n ugellid lhacimiya mas tujed tmazirt n Lurdun ad terẓem lqunṣulya-nnes lɛamma i temdint n Leɛyun, ig ddant tmawasin n berra n tmizar snat ad mɛawanent ɣef ccan-ad. Si tnila-nnes iseḍher ljalala n ugellid-nneɣ i gma-s agellid n tmazirt n Lurdun asemɣer-nnes ɣef lqarar-ad ɣer illa waddur, d-ikkan tasga i ṛṛay iga Lmeɣrib ɣef ccan n tamunt n wacal n tmazirt-nneɣ. Twekked tmazirt n Ssɛudya tikkelt yaḍen ɣef mas tekka tasga i ṛṛay iga Lmeɣrib llig irẓem abrid tad nyuddun imezdaɣ d tsebbabt i temnaḍt n Lgargarat i ṣṣeḥra tameɣrabit. Iseḍher lmejlis n lwuzara n Ssɛudya g ugraw-nnes aneggaru s tryast n xadim lḥaramayn ccarifayn agellid Salman ben Ɛebd Lɛaziz Al Saɛud ɣef mas ur as-ɛjibent lexdayem isdiddin anyuddu g uzerruy izzin Lmeɣrib d Muriṭanya. Iga tekka tmawast n berra n tmazirt-ad tseḍher mas tekka tasga i Lmeɣrib i lqarar iga llig irẓem abrid tad nyuddun midden d tsebbabt i temnaḍt n Lgargarat. G Lqahira n tmazirt n Miṣr ay d-iwekked ṛṛayis n Tunes izrin Munṣif Lmerzuqi mas llant trebbaɛ itbeddan ɣef usmuḍen n ṛṛay n tsertit d ssilm ittugan tafad ad ttufukku tdeɛwt n ṣṣeḥra tameɣrabit. Ayad inna ssayid Lmerzuqi g wawal iga dat ineɣmasen, inna mas dinna g zayden iberdan n ifessayen, tegga tmazirt-nneɣ ɣer dat g ubrid n lḥukm ddati ddaw n tenbaḍt n Lmeɣrib, inna mas da tbeddant yitn trebbaɛ tafad ad smuḍnent ifessayen-ad s ubrid n tɣewwaɣt. Seg tnila yaḍen iwekked Manuel Valls, amawas amezwaru n tmazirt n Fransa izrin, mas-d intulfa n Lpolisario ɣur-sen afus g ttahrib n ssilaḥ d littijar g lbacar d iskin issuhdun. Inna mas da sdiddin laman g temnaḍt n Usiḥel. Ayad iwekked ɣif-s Valls i yan lbernamaj izrin ɣef tbadut n tilifizyun n tmazirt n Ispanya mi ttuna Antena 3. Kkant tmizar n ddunit tasga i lqarar iga Lmeɣrib n ssilm tafad ad ittug lḥedd i lexdayem n utɛedda ɣef tbeddan intulfa n Lpolisario llig sbeddan anyuddu n midden d tsebbabt g uzerruy n Lgargarat. Inṭan farugart Faṭima Buṣbri. Lqarar n Lmeɣrib izzin s ukeccum ssilmi afad ad beddin mnid iskin ur iḥlin tgi lmilicyat n Lpolisario g ubrid n lḥudud n Lgargarat iɛjeb-asen ciyyan i tmizar. Ɣef ccan-ad, wekkden ciyyan n lɛawaṣim d tsentutin n tmizar n umaḍal ɣef ccerɛiya n tsurift-ad, nna iddan ad irar lferḍ n uzref lmebda n tlila n wasay n midden d sliɛt. Amcin, teɛjeb-asen twuri-ad nna yant lquwat n imsellḥen tageldant, afad ad beddin mnid listifzazat ur iḥlin tgi Lpolisario, iddex ran zzi-sen ad ur ittili listiqrar i temnaḍt n Lgargarat. Amcin tiwi-d llejna idumen n tsertit n berra d ssiyada d lindimaj i tmesmunt tanamurt n lberlaman n Vinizuela, mas ayen iya Lmeɣrib i lḥudud n Lgargarat iɛjeb-asen ciyyan. Zi tnila-nnes twekked Lbrazil g yan lbayan i tneɣlaft izzin s berra, mas tanbaḍt n Lbrazil teḍfur s yan lqalaq ayen ijran i temnaḍt lɛazila ussan-ad ineggura. Amcin da twekkad mas tra ayenna da tteggant tmizar imunen, afad ad awḍen ɣer yan ufru iɣudan, ur tri atɛedda ad yili, ar tessutur ad yili liḥtiram n usbedd n urẓum n rrṣaṣ, nna illan zi useggwas n 1991. I tmazirt n Ccili, iwi-d uselway n useqqim n imnayben d ciyyan iselwayen nna ikkan, iwin-d mas iɛjeb-asen ayen yant lquwat n imsellḥen tageldant, afad ad reẓmen i temnaḍt lḥududiya i lamen i wasay n midden d sliɛt. I Urupa iwekked lmerṣed anamur n ufgan i Katalunya, mas Lmeɣrib am kuci tmizar da tdafaɛ ɣef tamunt n wacal-nnes. Taselwayt n terbiɛt n tiddukla n Pulunya tameɣrabit tiwi-d i useqqim n ccuyux, mas tra ad tɛayd lḥaraka n wasay amadani d uɛeskari i temnaḍt n Lgargarat. Zi tnila-nnes, lbiru n Libiraliya tamaḍlant ur iri ad yili lxerq n Lpolisario i umsasa ixuṣṣan asbedd n rrṣaṣ, nna da ittuḥasab i lintihak i lqanun amaḍlan d yut zi twuriwin n lɛiṣabat i temnaḍt lɛazila. Amcin twekked lamana lɛamma n tsentut n twizi islami ɣef teyid-nnes i tzemmar nna tya tgeldit n Lmeɣrib afad ad yili laman d tlila n wasay amadani d win umsaɣ d tmenziwt i temnaḍt lɛazila n Lgargarat n ṣṣeḥra tameɣrabit. Tikkelt yaḍn twekked tenbaḍt n tmazirt n Ispanya xef rray-is xef ccan n lqaḍiya n Ṣṣeḥra tameɣrabit, tenna mas ur inni ad ibeddel, imci s twekked tmawast n lumur n berra d tamunt n Urupa d umɛawan, mas tga tmazirt n Ispanya neɣ d mas tga tmazirt n Ispanya s wabda tasga i rray n Lmeɣrib, di kan tasga i lamin lɛam n tamunt n tmizar n ddunit tafad ad innirs lḥal tugni f ssayn s ubrid asertan, tenna mas d rray n tmazirt n Ispanya ur sar ibeddil. Iwekked umawas n jaj n tmazirt n Ispanya nnit, Fernando Grande-Marlaska, ass-a d ljumuɛa g Rrbaḍ, mas iga umṣaraf izzin tamazirt-nnes d Lmeɣrib wad iwḍen tizi iẓil, g wawal iga umawas n Ispanya ffir umḍacar i t-izzin d umawas n jaj Ɛebdelwafi Leftit. Ay daɣen Farezin Lajbari. G umerqi-ya ismunen aneɣlaf n urmur n ddaxer n Lmeɣrib aked uneɣlaf n urmur n ddaxer n Ispanya, qa ssiɣen tfawt x ijjen arɛdad n tmesrayin i itihiman amɛawan d twiza ismunen Lmeɣrib d Ispanya, g iyyar n tazwagt ɣir nniḍamiya, ramen d uqṭu x tɣewwaɣt, u qa wekkden g umerqi-ya x liltizam i lmuwaṣala n umɛawan d ttensiq lmutabadal i tadbir n tmesrayin-a marra jar Lmeɣrib d Ispanya. El encuentro de hoy vuelve a poner de relieve Amerqi-nneɣ n wass-a itwaḥsab d ijen tamelda mani njedded dayes rhimmet n tizdayin ismunen timura-nneɣ d ttiqet i ɣar-neɣ jar-aneɣ. Twiza-nneɣ teggur ɣa ttaṭawwur g ijen arɛdad n iyyaren n umɛawan, u qa nsiwer g umerqi-ya x umɛawan g iyyaren n ramen d uqṭu x tɣewwaɣt d ljarima lmunaḍḍama d tazwagt ɣir ccerɛiya. U rebda g iyyar n umerqi-ya qa wekkden dayes x rhimmet n tyumin n umɛawan jar Lmeɣrib d Ispanya g iyyar n tazwagt ɣir nniḍamiya d ktar g ubrid n ssaḥil n lmuḥiṭ laṭlasi d tizar n Lkanari d aṭas n iyyaren nniḍen. Satisfecho, como he estado satisfecho en todos los encuentros que he tenido con él. Nec ferḥeɣ s nnetayij n imhiwiden i negga ak uneɣlaf n urmur n tmesrayin n ddaxer n Lmeɣrib, mani nsiwer x umyawas d ttensiq lmustamir jar tineɣlafin n tmura-nneɣ. Qa nhar-a nwekked zi jdid x rhimmet n ttiqet i teǧǧa jar tmura-nneɣ. U qa iwekked uneɣlaf n urmur n ddaxer n Ispanya billa zziyart-a rrasmiya twaḥsab d zziyara wis sebɛa i igga ɣa Lmeɣrib zegmi yeṭṭef lḥaqiba n tneɣlaft n urmur n ddaxer g tanbaḍt n Ispanya. U manaya qa isseccen rhimmet i ɣa Lmeɣrib am umcarik ɣar-s lawlawiya ɣa tanbaḍt n Ispanya. Ass-a deg Rrbaḍ i d ttusirs-nt tirra ifassen xef umsasa n umɛawan izzin Lmeɣrib d tmazirt n Sao Tomé d Príncipe inger n iseggasen n 2020, 2021. I ttusirs-nt tirra ifassen inger n umawas n lumur n berra d umɛawan n Ifriqya d imeɣrabin illan berra n tmazirt Naṣer Buriṭa d tmawast n tmazirt-a deffir n umḍacar i ten-izzin sin. Yeddan ɣer ugar Sliman Ɛaṭu. Tubedda g tasga n tgelda tameɣrabit d umɛiwan xef tamunt n wakal-ns d wuguy d usɣuy xef tiwuriwin d timlellay n terbiɛt n Lpolizaryu g usbedd n umussu n tsebbabt d win tamednant g ubrid n Lgergarat. Tubedda taxatart ad tsawel ɣif-s ass-a tneɣlaft n berra n tagdudant n Sao Tomé wa Príncipe. We would like to say that we are following the situation. Da nettfur kigan asars g tmnaḍt n Lgergarat, nekkni nugi ur nri timlellay d gar tawuri d unmri, u nna isbeddan tilelli n umutti n medden d tsebbabt g tmnaḍt daɣ, ayenna ur imun akk d iwaliwen n tmizar imun. Imraraten ger tmizar s snat fukkan s yan usikk n tirra s ufus xef yan ubrid axatar n umɛiwan ger tmizar s snat n tmedrawt irnan kigan n yigran. The framework of Amsasa-a nna xef nsakka ass-a awttas-ens ad nsernu iswuriten d isenfar win illan ɣur yigr iẓlin ameɣrabi, mar ad swurin g Sao Tomé wa Príncipe. Ar itqima ugraw daɣen ad iffɣ s yan umsasa axatar ittusakkan ger tmizar snat xef usselmed d umyawas atiqni d usmussu adusan d uswuri g tɣemrin igudin yaḍen ger tmazirt n Lmeɣrib d tmazirt n Sao Tomé wa Príncipe. G ubrid n umṣaraf iẓil izdin Lmeɣrib d tmazirt n Almanya, itters tmawast n leqwam d wasayel d logistique d waman d lwakala n Almanya n umɛawan amaḍlan. Ass-a di Rrbaḍ, sersent tirra ifassen xef lɛaqed ttenfidi n lmecruɛ n umɛawan mi ittu yisem n Trax. Lmeɣrib iddan ad inaqes g linbiɛatat n lɣazat g iger n wasay, idda usenfar-ad ad izayed ɣer dat listratijiya n unezwi g iger n wasay, jaj n mizar iɛeddan ṭumubilat, igellan n lmuṭurat, iten yuddun s tazzla. Tɛelm tmawast n ṣṣaḥt n tmazirt-nnex ass-ad mas zayden 4706 n lḥalt tamaynut aksiɣ lvirus n kuruna g 24 tasaɛt taneggarut, lweqt g ijji lḥsab n 4220 yaḍnin. Id lḥsab n lmut ittuzmem ass-ad lḥsab n 92 yuk yet ktutad. Da tessedher tmawast mas issiwḍ lḥsab amaynu lḥaṣila seg ufella ɣer 316260 n lḥalt seg wis ittuɛlem ɣef lḥalt tamezwarut g mars izrin. Ar tweṣṣa tmawast n ṣṣaḥt imezdaɣ d tmezdaɣ n tmazirt ad zayden g tsurifin n lḥḍa n ṣṣaḥt afad ittuy lḥedd i lvirus-ad. Tujja-d ljaiḥa n lvirus n kuruna later imqqur ɣef lɣelt n tiyni g tgan Derɛa Tafilalt, lumen g temnaḍt n Rracidiya g n izan isbbabn n temnaḍt-ad, sbab n unaqs n liqbal ɣef sliɛt-nsen, lumen ittusinfen israsn. Gindan farugad ruburṭaj nna x-d-isujed Muḥemmed Lɣazi d Ṭariq Awraɣ, Zakariya Laccar. Tettuyassen temdint n Rracidiya mas tga adɣar n tiyni iḥlan, nna ittuzenzan g uswir anamur d usgwan d umaḍal. Macan nnan isbbabn n tiyni mas inaqs usggwas-ddeɣ s lemsibt n kuruna. كان المنتوج كاين في الشجر، ولكن حنا مع الجائحة ديال كورونا اللي كانت في شهر 3، بقات عندنا السلعة ديال. Tella tiyni g useklu, macan sbab n jjiḥt n kuruna nna ibdan g wayyur n mars, ur nzenzi tiyni n remḍan. Nuggad ad tqqim, slawan akk mas tedda-d tmaynut, da issiwdaɣ uyeddeɣ. والسوق في الشجر كان شوية الثمن طايح. الجودة د العام مزيانة، كلشي ما خص خير، لا في بودنيب ولا، المهم فين ما مشيت كتلقى الخير. Asggwas-ddeɣ tella tiyni iɣudan g tesga n Rracidiya, macan drus n medden issaɣen, slawan akk iddeɣ beddan ifsarn d igadazn n tmdinin yaḍnin. الأسواق داكشي ما كانش. Atig n tiyni inaqs asggwas-ddeɣ, meqqar tella tyafut igudin, ayen issusmen imsaɣen, macan yaɣul izayed cwi ussan-ddeɣ imggura. الحمد لله، كاين الخير. والثمن الحمد لله رمزي، زعما الحمد لله. Lḥemdulillah, asggwas-ddeɣ tella tiyni, d iḥla watig-ns. ثمن رمزي. بالنسبة للمواطن، هو دائمًا كيعتمد على الحاجة الزينة. Medden da ssaɣen tiyni iḥlan s watig iɣudan, am lmejhul ibda seg 50 ar 110 meɣ d 100 n dderhem. Lfeggus ikka-tt-inn g 25 dderhem, dɣi yaɣul iga 50 ar 55 dderhem. 50 درهم، 50 درهم. Ar ssuturn ifellaḥen ad teddu jjiḥt n kuruna, afad ad aɣuln s tsebbabt n tiyni g temdint n Rracidiya, nna g tella uggar n 63000 uktar n ufrux, nna d-yiwi uɣawas Lmeɣrib azegzaw. S uyad a nili niweḍ ɣer tyira n ineɣmisen n wass-ad, igentan far ḍar-as lḥal n unezwi. Tanmirt-nnun ɣef uḍfar-nnun, qqimat g lman.